Wasurjamasti, phichasiñ jayp'uwa sasaxaya, kaxa amt'atarakirichax nayra pachanakanxa. Jichhurkamasti, jichhurjamaxa 24 de junio, kasti, aka suerte warasiñaw sasawa satarakinxa. Jichhürunakanxa, markachirinakax sapxarakiwa. Aka normas uka jark'aqäwinakaxa, janikiwa saräwinakx nayraruxa sarantayxarakiti. Chhaqharayañwa munaskaraki sasaxa akhamatwa arst'aniwayapxaraki. Nayra aymara qhichwa markanakasana saräwinakapax wali sarayatarakinwa, kunalaykutixa achachil awichanakan saräwinakapax janiw chhaqharkaspati sasina amuyunakampixa. Provinciana jakasiri markachirinakatakixa, normas kamachi apsutanakaxa janikiwa wakisirïxiti, kunatixa nayra saräwinakaruxa chhaqharayaskiwa sasina arst'aniwayi Alejandro Quispe, jilïr mallku, Siq'i provincia Pacajes irpirixa. Aymaranakamaxa, provincianakan ukan mä phistasiwis uti, aywisaxa ukaxa, mä saräwiw nanakatakixa, mä saräwirakiw irpasiraki ukaxa, porque aywisaxa, hermana, sañaniwa, yapusatañatakixa, sum qawra rant'ixa, uka phistasiwi utixa, y janq'uk sar, amanecexa, ukaxa, suma marañataki, ukhamananakax irpasipti, ¿no? Uksa tuqitxa, Delia Quispe Ríos kullakaxa, markapanxa sarayasipxarakirïtaynawa San Juan urunakanxa, maranxa kunjamakïnïsa jakawixa, uywa tuqitsa, k'umara jakasiñatsa, yänaka tuqitsa, taqi ukanakatxa, akhamawa jupaxa arst'aniwayaraki. Entonces, nayaxa uñjawayt kunapachati wawat uka jichhakamaxa, jayp'uwi chayp'uwa phichasiñax mä suma saräwi, aka maran kunjamas uywas utjani, juyras utjaniti, jall ukat ukax waka wawa phuruta ukax pirqasiñax, ¿no ve? Ukat ukar phichasipx yaqhipaxa, wichhunakaruki phichañarakix, ¿no? Entonces, jall ukat ukax sum aqtixa, ukax kunjamanis, ukat uñtasiña ukax askini, walini, jall uka amta utjix, ¿no? Entonces, uka amuyumrxamas sarnaqañ. Arumantixa, ukax umampix warsusiñax, alwat warantasiñax, ¿no? Ukhama saräwinakasti sarayatakirakïskpachati. Alejandro Sirpa, amawt'a jilatax qhanañcht'awayarakiwa. Jichhüru 24 de junioruxa, suerte warayasirinakax walipuniw jutapxi, sasinaxa akhamatwa arst'awayaraki. Ukhama. Suerte apsupxäxa, de plomo, umat uka formasi, cerveza con huevo. Ukxaru apsupxäxa, qharurux 24 hasta el 30 de junio, hasta San Pedro, San Pablo, ukakamanaka lurapxäkhanxa.